Tu idioma es la casa de tu alma. Allá viven tus padres y tus abuelos. En esa casa milenaria, hogar de tus recuerdos, permanece tu palabra. Por eso, no llores la muerte de tu cuerpo, ni llores la muerte de tu alma. Tu cuerpo permanece en el rostro de tus hijos, tu alma eternece en el fulgor de las estrellas. A t'aane' u najil a pixan, tumen ti' kuxa'an a láak'tsilo'ob. Te' úuchben xa'anilnaj tu'ux ku k'a'ajsa'al a kajtalil, ti' ku p'áatal a t'aan. Le beetike' ma' a wok'tik u kíimil a wíinklil, mix a wok'tik u kíimil a pixan. A wíinklil mantats' ku p'áatal ich u yich a paalal, a pixane' mantats' ku léembal ich u yich xuux eek'o'ob.